रात को पेट में दुखी रयो है, रात को पेट में गुड़गुड़ी, गुड़गुड़ी, गुड़गुड़ी वई री है। रात में कई खाया तो? रात में पिज्जा, बर्गर, चाउमीन सब खाया था। बेटा, या थारी व्हाट्सएप और इंस्टा स्टोरी नी है, हाँ? सही से बता, कई खाया तो? अब सही बताऊं तो मक्की की रोटी ने पालका की शाक ने आते कांदो थो। आज वणा छोरा ने भी साइकिल की चेन चढ़ाता देखा, जो बाजार में चालता देखा केता, "ओ बनी थारो बन्नो दीवानो, ये गाड़ी फॉर्च्यूनर ला।" प्यार ना था तो बता देती पागल, प्यार ना था तो बता देती पागल, यूं सरकारी स्कूल पाछे ले जाई ने मोर बजाड़वा की कई जरूरत थी। मोदी जी, लॉकडाउन में नी माए नी कणका जापा था, फिर भी पराता बजाई, नी दिवाली थी, फिर भी दीपक जलाया। बस एक हीज कामना है कि अबे बिना मांडा के लुगाई भी दिलवाई दो। अगर कोई दो जना लड़ रहा है नी, तो आपको भी फर्ज बने ऐसी जगह के नीचे बैठ जावा, क्योंकि पाछे वाला के नगे आणो चाहिए भाई, लड़ाई वड़ाई देखनी चाहिए। काले मारा दादो बा मारा सपना में आया, मने क्यो जतरा पाप करना है कर लो, नरक में बिल्कुल जगह नहीं है, मैं भी भीता पे चढ़ीन बैठा। शहर में छोरा छोरी आइसक्रीम मांगे नी तो दो वेनेला, दो बटरस्कॉच और आपणे गांव में दो 10 वाली, एक 5 वाली ने एक मावा वाली। हाँ, मावा वाली ने एक भी बा खाई रहे।